بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میر صاحب نا ارٹمیکو کتاب قاب قوسین نا پن اٹ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نا شان اٹی تخلیق کننگانے۔ تو قاب قوسین نا اسہ دوئی معنی ءُ اریر۔ قاب قوسین نا معنی ارے بغل ٹی ہلنگ، چھوئنگ، ٹچ کننگ۔ تو روایت آتے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام ہرا وختا حضور صلی اللہ علیہ وسلم ءِ تینا بغل ٹی ہلک تو آسمان اللہ نا طرفان اسہ ہندنو غیبی ءُ علم اس حضور صلی اللہ علیہ وسلم نا جسم مبارک اٹی داخل مسک، ہرا دنیا نا روشنی نا سبب ءِ۔ تو اسہ شاعر اس ہرا وختا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نا شان اٹی اسہ فکر اس تخلیق کیک، تو او ہندن ءِ کہ او حضور صلی اللہ علیہ وسلم نا ہرا کہ مہر محبت ءِ، نن ہندن سمجھنہ کہ او گویا ہمو گڑا ءِ بغل اٹی کیک، گڑا ءِ تخلیق مریک۔ تو میر صاحب ءِ اللہ تعالیٰ دا گڑا نا حق پارہ صلاحیت ءِ تس اور ہمت ءِ تس کہ او دا کتاب ءِ ننا زبان اٹی عام فہم شاعری ٹی ننے اسکا سر کرے۔ دا مسلمان تینکہ خصوصاً اور براہوئی قوم کن عموماً بھاز بھلو کاریم اسے کہ ننے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نا شان، اونا رسالت اور اونا پیغام آتا ننے میر صاحب خڑک کرے، دانا او بھاز مبارکباد ءِ۔ میر صاحب کن اسہ کلہو سے، اسہ سلام سے، اگر او توجہ کیک تہ، دا وختا تہ خنوہ تے کو تیرے ٹی مصروف ءِ۔ تو عبدالرزاق گرگیناڑی اودے سلام کریکہ، او پائے ای بننگ کہ تیار اسٹ۔ باوجہ صحت نا خرابی نا او داڑے بابا پلیٹ ساڑی افک۔ تو دا محفل ءِ او اس خواہسکہ کہ لکھو بنی کتو، میر صاحب کہ خصوصی سلام کرے، تو نن او سلام ءِ اوڑ اسکا سر کرین۔ تو ننا بدقسمتی ءِ کہ مارچ آن ہلیس تا اپریل اسکا ننا ڈیوٹی لگاسس سینسس اٹی، تو نن سرکار نا آرڈر ءِ اوبے کرسا اور اوکا پدا خدا نا بھی آرڈر بسک، رمضان شریف بسک، تو کنا خیال پائے تمام شعراک تینا مچکنو کلام گرفیر۔ تو دانا وجہ بھی ہندا مننگ کیک کہ نن بھی ہموئی سلسلہ ٹی بھاز مصروف بزی رہینگان، پوسکن ءُ تخلیق متنے۔ تو اسہ مچکن ءُ تخلیق اس، حسب روایت ایاز فاروقی نا نن پیشرو مرینہ، ترنم اٹ پانہ تہ، تو میر صاحب ہمیشہ اسہ ہیت اس پارے، دا وار نی بنگٹ، او بھی کنا بارٹ۔ او پائے، نی ہرا وختا ترنم اٹ ہرا شاعری ءِ پاریس، خاچوکا بش مریک اور ہرا بش ءِ اتو ٹی کیک۔ تو اس کوشش سے کہ بابرکت ءُ محفل سے لیکن اوڑا ہٹ کے نن تینا تخلیقات آ ہیت ءِ کینہ۔ خنوکا وا خنک نا صنم زیب دارے، بنوکا وا بنک نا صنم زیب دارے۔ ماجد ہریرہ شاعری ءِ خدا حافظ کرے، لیکن دادے نن اوڑکن پانہ۔ تینا سنا تا او ہم سری ٹی، چالاتا پشی او سنگتی ٹی۔ تینا سنا تا او ہم سری ٹی، چالاتا پشی او سنگتی ٹی۔ گلو بالے اخسو گول خٹی، گلو بالے اخسو گول خٹی۔ ہروکا وا ہرک نہ صنم زیب دارے، بنوکا وا بنک نہ صنم زیب دارے، نہ صنم زیب دارے۔ جتا روشن جتا سینگار اونا، کریٹے کسگ دیدار اونا۔ جتا روشن جتا سینگار اونا، کریٹے کسگ دیدار اونا، ملاسے کسگ ہینار اونا۔ جروکا وا جرک نہ صنم زیب دارے، بنوکا وا بنک نہ صنم زیب دارے، نہ صنم زیب دارے۔ برا نے کسگ اودے خنانے، اونا دوتے اگر خنتا تخانے۔ برا نے کسگ اودے خنانے، اونا دوتے اگر خنتا تخانے۔ سلو جھٹ ئس اگہ اوڑتو مخانے، سلو جھٹ ئس اگہ کس اوڑتو مخانے۔ بروکا وا برک نہ صنم زیب دارے، بنوکا وا بنک نہ صنم زیب دارے۔ ہشک انتے خنک اودے زمانہ، ارے تاڑی پٹک اودے بہانہ۔ ہشک انتے خنک اودے زمانہ، ارے تاڑی پٹک اودے بہانہ۔ کنے ملی کنا اودے ترانہ۔ مخوکا وا مخک نہ صنم زیب دارے، بنوکا وا بنک نہ صنم زیب دارے۔ تورے نے دے خڑینک آواز ہروکا، کنیک دیر ئس تینا است ءِ بسوکا۔ مف تورے نے دے خڑینک آواز ہروکا، کنیک دیر ئس تینا است ءِ بسوکا، ملیک دیر ئس تینا ٹپ ءِ جزوکا۔ جروکا وا جرک نہ صنم زیب دارے، بنوکا وا بنک نہ صنم زیب دارے۔ خنوکا وا خنک نہ صنم زیب دارے، بنوکا وا بنک نہ صنم زیب دارے، نہ صنم